ᱦᱳᱭ, ᱤᱧ ᱟᱢ ᱫᱚᱢᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱟᱢᱤᱧ᱾ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹᱱ ᱥᱚ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱪᱚ ᱤᱧ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱹᱫᱟᱹᱧ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱜᱚᱡ ᱪᱩᱴᱤᱭᱟᱹ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱜᱮ ᱥᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱯᱚᱨ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱟᱨ ᱟᱨᱥᱤ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱟᱫᱚ ᱜᱳᱯᱚᱱ ᱵᱟᱹᱠᱤᱱ ᱫᱚᱦᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱧᱮᱞ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱱᱩᱠᱤᱱᱟᱜ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱮᱴᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱪᱮᱫ ᱩᱛᱩ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱵᱮᱞᱮ ᱨᱟᱥᱮ, ᱟᱹᱞᱩ ᱵᱷᱟᱹᱡᱤ, ᱫᱟᱹᱞ ᱟᱨ ᱫᱟᱠᱟ᱾ ᱵᱮᱞᱮ ᱨᱟᱥᱮ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ? ᱟᱹᱞᱩ ᱵᱷᱟᱹᱡᱤ ᱟᱨ ᱫᱟᱹᱞ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱹᱧ᱾ ᱦᱩᱸ, ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱹᱧ᱾ ᱵᱮᱞᱮ, ᱡᱤᱞ, ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱹᱧ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱤᱧ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱫᱟᱢ? ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱤᱥᱤᱱ ᱥᱟᱱᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱚᱢᱮ ᱞᱟᱸᱜᱟ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱱᱟᱣᱟ ᱨᱮᱥᱴᱩᱨᱮᱱᱴ ᱞᱚᱞᱚ ᱨᱟᱥᱮ ᱨᱮ ᱞᱟᱝ ᱤᱫᱤ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱜᱟᱥᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ 25 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱨᱮ ᱜᱳᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱴᱤᱠᱮᱴ ᱠᱟᱴᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟᱹᱧ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ? ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱜᱳᱣᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱱᱤᱞ ᱥᱟᱨᱴ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱫᱟᱢ? ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱳᱦᱳ, ᱟᱞᱢᱟᱨᱤ ᱨᱮ ᱡᱚᱡᱚᱢ ᱛᱤ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱡᱟᱱᱞᱟᱴᱟ ᱵᱚᱱᱫᱚᱭ ᱢᱮᱥᱮ, ᱫᱚᱢᱮ ᱫᱷᱩᱲᱤ ᱵᱚᱞᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱨᱩᱢᱩ, ᱯᱤᱨᱤᱭᱚᱰ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱫᱚᱢᱮ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱦᱟᱹᱥᱩᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱦᱟᱹᱥᱩᱭᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ? ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱴᱤᱯᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱟᱢ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ? ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱢᱟᱥ ᱨᱮ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱟᱢᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ? ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟᱹ᱾ ᱢᱚᱬᱮ ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱪᱮᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱞᱤᱴᱟᱹ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱢᱚᱞᱚᱝ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱫᱟᱢ? ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱜᱮᱠᱚ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱠᱚ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱠᱚ? ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱩᱲᱤ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱡ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱠᱟᱱᱰᱚ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱞᱮᱫᱟᱭ ᱟᱨ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱧᱟᱢᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟᱭ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱮ᱾ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸᱛᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱟᱢ ᱦᱚᱸᱛᱚ ᱜᱟᱥᱤᱡ ᱞᱮᱫᱟᱢ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱦᱮᱡ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱢᱤᱞᱚᱱ ᱦᱟᱥᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱯᱮᱥ Z ᱨᱚᱠᱮᱴ ᱨᱮᱱ ᱟᱥᱴᱨᱳᱱᱚᱴ ᱯᱟᱞᱴᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚᱝᱠᱟᱰᱤᱦᱤ ᱨᱮᱱ ᱪᱚᱯᱤᱭᱟ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱟᱨ ᱨᱮᱱᱴᱮ ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱥᱯᱮᱥ Z ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱤᱱᱴᱟᱨᱜᱮᱞᱮᱠᱴᱤᱠ ᱯᱷᱨᱮᱱᱰᱥᱤᱯ ᱢᱤᱥᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱫᱷᱟᱣ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱯᱮᱥ ᱴᱨᱟᱵᱷᱮᱞ᱾ ᱟᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱟᱥᱵᱮᱱᱰ ᱣᱟᱭᱤᱯᱷ ᱠᱚ ᱢᱤᱫᱴᱷᱮᱱ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱟᱥᱤᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱜᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱚ ᱴᱩᱨᱩ ᱞᱟᱵᱷ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱟᱪᱪᱷᱟ? ᱦᱩᱸ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱢ ᱠᱤ ᱤᱧ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱟᱹᱧᱟᱢ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱠᱤ ᱤᱧ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱟᱹᱧᱟᱢ? ᱦᱳᱭ, ᱤᱧ ᱟᱢ ᱫᱚᱢᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱟᱢᱤᱧ᱾ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹᱱ ᱥᱚ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱪᱚ ᱤᱧ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱹᱫᱟᱹᱧ? ᱤᱧ ᱫᱚ ᱜᱚᱡ ᱪᱩᱴᱤᱭᱟᱹ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱜᱮ ᱥᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱯᱮ, ᱤᱧ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱟ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱞᱮᱜᱮ᱾